Omambo womaundjiro. Tji wa zu nokuzuva omambo nga, kara nomaundjiro mu imbi mbi wa raerwa. Haleluya. Omambo womaundjiro. Kara nomaundjiro, orondu mavi tjitwa. Opu vya zu okuvandururwa, orondu mavi tjitwa. Haleluya. Kari vanduruka uriri a hi na omahero. Haleluya. Ove tji wa zu nokuzuva omambo nga, kara nomaundjiro. Nu inga omaundjiro ye kara puna ongamburiro. Ye kara puna omuretima. Muhona Mukuru nga tangwe. Okutja ngatu undje. Ngatu kare nomaundjiro, orondu vya vanduruka mokati keyuva ra ndino ndi. Ndjambi wetu ma tja: Huhumineye otjiwaṋa tjandje, tji huhumineye. Eye wa tja: Huhumineye otjiwaṋa. Omahuhuminino ye ya komundu ngwi ngwa ri mokati keputi nombamisiro. Me huhumine omukwetu ngwa ri mokati koruhoze. Me huhumine omukwetu ngwa ri mokati kouzeu. Me huhumine omukwetu ngwa ri mokati kepando. Haleluya. Nambano Ndjambi ma tja huhuminwe. Orondu wa tara komaririro weṋu, wa tara kokuhangauka kweṋu, a tara kozongondjero nḓu mu kondja. Nambano mokati keyuva ra ndino ndi ma tja huhuminwe. Haleluya. Huhuminwe, tjiwaṋa. Huhuminwe, tjiwaṋa tjandje. Huhuminwe. Mukuru nga tangwe. Indo embo rokombanda mari tja omambo womaundjiro. Tji u hi na kurama ngo kuundja, ko noo munu imbi mbya tjangwa membo ra Jesaja ekondwa oritja 40. Haleluya. Yandipariseye otjiwaṋa tja Jerusalem. Tji raereye kutja oruveze rondatumisiro yatjo rwa kapita, nomauvi watjo nambano tja isirwa. Ami mbe tji verera ourunde watjo auhe potuingi tjinene. Haleluya. Muatje womundu, Ndjambi wa tja nao mokati keyuva ra ndino ndi, oruveze rondatumisire rwa kapita, wa isirwa. Haleluya. Oruveze rokurira, oruveze rombameno, oruveze ndo ripura, tjo rimunu ourike, oruveze ndo munu kokutja imbi mbi mbi ri mo hi neenene okuturunga mo, oruveze rwa kapita. Haleluya. Rwa kapita. Orondu eye wa zuu kondjuriro yoye ndju kwa ku ye. Orondu wa tja ngatu kwe ku ye, eye me tu pe eziriro pore. Haleluya. Nozondjo zoye nḓu wa katuka, wa isirwa. Hapo we ritoora, we ritwa pezeva ndo? Poo ngunda mo tjindi ouvi woye, ngunda u na wo? Tji wa zu nokuzuva ezeva ndo, wa kongoro. Wa kongoro eyi okuhepa Mbara, okuhepa Tate. Kokutja tjiri, wa tara kondjuriro yandje, wa puratene kokuravaera kwandje, nove we ndji pe eziriro pore, mena rokutja wa tja oruveze rombamisiro rwa kapita, rondatumisire. Haleluya. Mukuru nga tangwe. Ozondjo zoye wa isirwa. Omurumendu auhe u vera omuatje we kokutja a ha piti mokati kondjira. Nambano Ndjambi ma tja vi? Wa vererwe ourunde woye. Nambano nai Muhona Mukuru wa paturura omake, ma tja hita mu Sion, u mune oupwe mbu ri mu Sion. Haleluya. Iho wa paturura omake, ma tja muatje wandje. We ku munu awa kahangauka tjinene, nomapanga woye aya zu po. Nu tje ya utu okukumuna, we ku patururira omake wina a tja: Muatje wandje, ami mbi ku undja. Nambano indjo mbi ku zepere omukandi, mbi ku tjitire omukandi, mena rokutja wa ri umwe omupandjare, nambano ami mbe ku kohorora nu mbe ku isire, muzandu nomupandjare. Haleluya. Maku ravaere eraka ndi mari tja: Ṱunineye Muhona ondjira mokuti ongaango, sembamisireye Ndjambi wetu ondjira mokuti onguza. Eraka mari ravaere. Eraka ra tjirwa mari ravaere muhuka omunene, Muhona wandje omuwa. Amari tja, tunineye Ndjambi. Haleluya. Omuhona wetu ondjira tunineye mokuti onguza, mokati komuinyo mbwe rihahiza, mbu ha eta otjongwa rukwao. Sembamiseye Ndjambi wetu ondjira mokuti onguza. Poo omundu uriri, ingwi ngu mo tja omundu uriri. Haleluya. Haleluya. Hapo ondjira ndji ve kapa okutjiterekera? E tja katji kara ngeyo ondjira, orondu Ndjambi me ya? Kako, indee ko Muhona wandje omuwa. Ondjira me twa mokati komutima wandje, e paturura omutima wandje, e ya ryanga mo mokati komutima wandje. E ha kara na tjimwe tji me undike komurungu we, a tara avihe mbi ri mokati komuinyo wandje, a hiti mokati komutima wandje, nu a ku twa mo ondjira. Handje omutima wandje mba paturura, me tja, Muhona, mbi nonyota. Ndjambi, mbi nonyota. Ndjambi, mba kara mokati kombameno. Muhona Mukuru, nomapanga ya za po pwami. Haleluya. Haleluya. Pu mave kapita mene yandje, ve taka otjiuru nokundjinyekerera. Ve tja, tara ngwi ngu ma tja u kumba ku Muhona, tara tjinga e ri. Handje mave tara embo kombanda, kave na okutara imbi mbi ri mokati komutima wandje. Nambano Muhona, me twa mo ondjira mokati komutima wandje, kokutja u ryange mokati komutima wandje, okuhita nokupita. Haleluya. Ezeva oritjaine mari tja nai: Sireye otupoko atuhe, ozondundu azehe novivanda ngavi tekisiwe pamwe. Haleluya. Sireye oviṋa avihe, otupoko nozondundu novivanda, ngavi tekisiwe pamwe. Ongamburiro yoye move ngai teke pamwe. Ongamburiro yoye ngai rire imwe. O kara nozongamburiro okutatamba mokati kozongamburiro. Ayo kuuri, ayo koko. Oviṋa avihe ngavi teke pamwe. Omutima woye ngau teke pamwe, ngau yenenise ombango ya Ndjambi. Haleluya. Ozondjira ozongoto ngaze sembamisiwe, nehi rovitumbehi ngari serurwe. Haleluya. Haleluya. Ozondjira ozongoto, inḓa nḓu tu paha inḓo zongoko, orondu mokati kouye ovandu ve vanga o shortcut. Ve vanga ohakahana. Nohakahana i twara kombandjarero. Ove tji wa paha oviṋa ohakahana, mo surumuka muhuka omunene nu mapeta o kata. Haleluya. Haleluya. Oviṋa avihe ngavi teke pamwe move. Ongamburiro yoye ngai rire imwe. O kara nozongamburiro nḓu maze ivaiva. Mo kara nozondundu mokati komutima woye, mo kara notupoko mokati komutima woye. Amu kara orupoko mokati komutima woye. Omutima woye paturura nu Kristu ma ryange mo, Ndjambi ma ryange mo, Mbepo Ndjapuke ma ryange mokati komutima woye. Ouvara wa Muhona mau vandururwa, nomundu auhe e u munu. Muhona omuini otja kwizika nao. Haleluya. Ouvara wa Muhona mbu me ku tjitire mau vandururwa. Muhona Mukuru ma vandurura ouvara kombanda yoye. Muhona Mukuru ma vandurura ouvara kombanda yoye. Omundu auhe e rimwine omuini kutja ingwi wa amwa i Ndjambi. Imba pa ri mba, mundu wandje, rumwe wa hahiziwa. Ovandu ve ku umbire eka, ve ku umbire omake, kokutja konoo karira otjiṋa. Mundu wandje, Satana wa kurama mbo kokutja ove konoo piti mokati kondjira ndjo, mo kara mokati kokukondja, mo kara mokati kokurira, mo kara mokati koikumana. Muhona Mukuru ma tja ma vandurura, ma vandurura, ma isa ko tjikotji tjo kombanda yoye. Nu omundu auhe ma munu onguturiro ndja etwa kombanda yoye. Muhona omuini wa kwizika nao. Tjiri nu ouatjiri. Muhona we tu kwizikira omuinyo wokutikatika. Muhona Mukuru ke na oviṋa ovifeika. Haleluya. Muhona Mukuru ka kwizikira omundu oviṋa ovihinga. Ndjambi we tu kwizikira ouwa auhe oumanise kombanda yetu. Ka kwizika okuza kombutiro ngandu ku ndino ndi tji matu ye kuzuva embo ndi. Ouatjiri, Ndjambi we tu kwizikira omuinyo omuwa. Muhona Mukuru we tu kwizikira kokutja tu hupe mokati kotjari tje, nu tu kare ovakutuke. Eraka mari ravaere nai: Zuvarisa ombuze. Ami e pura e tja, me zuvarisa onge mbuze? Zuvarisa kutja ovandu avehe ve ri otja ehozu, nouwa wawo auhe u ri otja owozongara zokuti. Owete ehozu, mena rokutja matu yenene okukara pamwe nai. Amu zuu eraka ndi. Tji mwa zu mbo ngurova, amu ye kuzuva kokutja omundu ngwa ri a zuvarisa wa koka. Owete ehozu. Nu otjiṋa tjo katu vanga okuyakura, pendje owete ovaenda mokati kouye mbwi. Nu kutja u yende keyuru, mo sokutu okuronda mokati ketemba ronḓiro. Haleluya. Mo munika nawa, o kenakena, o munika nawa, o hupu nawa, pendje owete ehozu. Oh, Jesus. Mukuru nga tangwe. Ehozu ri kukuta, nozongara ze kata, Muhona tji ma hingi ombepo kombanda yazo. Tjiri, ovandu ve ri otja ehozu. Haleluya! Tjiri tu ri otja ehozu, tu sokurihonga kokutja owete ovaenda mouye mbwi, nu omatemba ipekepeke. Otja pona pu pa konda omatemba, oToyota, oIsuzu, oNavara, otjikwaye, otjinga pe ri omundu auhe monḓiro ye, ma kara nonḓiro ye, ndja sana ku yo oini. Haleluya! Okutja ngatu rirongerise kokutja oruveze tji matu rondo mokati komatemba nga, handje tu nopassport ndja yenene, ndji mai tu twara poruveze ndu ri ro, moiri ndji ri yo. Haleluya! Mukuru nga tangwe. Haleluya! Nanda kutja wa vanga poo ko vangere, tu ri otja ehozu. Ii, ehozu ri kukuta, nozongara ze kata, nungwari embo ra Ndjambi wetu ri karerera nga aruhe. Embo ra Ndjambi ri karerera ngandu ko nga aruhe. Nu ondi mari ku pe ondoṋeno tji mo hupu kombanda youye, ove tji wa ṱaṱera kembo re, ondi mari ku pe ondoṋeno, ove tji wa zu nokukoka, tji mo kaondja mokati kondjira osemba. Embo ra Ndjambi ri karerera ngandu ko nga aruhe. Embo ra Ndjambi omuinyo waaruhe. Embo ra Ndjambi otjikurya tjomuinyo waaruhe. Embo ra Ndjambi ondjerera nombatero mokati kozondjira zetu. Embo ra Ndjambi engaruvyo ndi konda kuvari. Indjo tu kambure kembo ndi, indjo tu ṱakame nu tu zeupare kembo ndi, kokutja tu varwe otja ovanatje va Kristu, otja ovanatje ovasemba, mba kambura ombanda yOmbepo Ondjapuke, nave ṱaṱere kembo ndi. Muhona Ndjambi me ya okuhonapara nouvara, ama yende puna ovandu eye mba yama. Embo ra Muhona tji mo zuvarisa, ngari tukuture ingwi ngu hi na okuvanga embo. Ngari tukuture kokutja ma yakure otjarira. Vaera, zuvarisa, zuvarisa ngunda mave tja mwina, poo u zuvarise oviporoporo, poo kave na kuvanga ombuze ndjo, ove zuvarisa, ngai rire ondundu mokati komitima vyawo. Haleluya! Mape ningi umwe ngu me ku puratene ne ku kongorere. Muhona Ndjambi me ya okuhonapara nouvara, ama yende puna ovandu eye mba yama. Haleluya! Muhona, Muhona Mukuru, Muhona Ndjambi me ya okuhonapara. Nu tjiri me ya, ma honapara. Kwa sewa ozonde uriri, ouṋa ouṱiṱi, Muhona Mukuru me ya, ma honapara puna ovandu ve, imba mba yama, mba karire ovaengeli, mave ya puna ye. Ngatu kare nomaundjiro, ngatu ṱakame membo ra Ndjambi, membo ra Ndjambi ri hupisa, membo ra Ndjambi ri tumbisa, membo ra Ndjambi ri verukisa, membo ra Ndjambi ri ku yama, embo ra Ndjambi ondi ri omuti mbwa kapita omiti avihe, ndi yama nu ndi panga pendje na mourekoto. Ngatu zikame kembo ra Ndjambi ouṱuku nomutenya. Muhona Mukuru wetu nga rire omutenga mokati kozondjira zetu. Muhona Mukuru nge mu sere ondaya, nu nge mu yame. Amen. Muhona nga sere ondaya kombanda yoye, mupuratene, nu nge ku yame. O zembi okusubscribe, like nokushare ombuze ombwa ya Kristus.